¿Quién vive? A su nombre, a su pueblo. A kob'i chi aloni jiqej ek' tzet yetal lanan yalon Dios b'ay ayon. Ay jun xa alabanza axka ti': Hoqon ul ilaytoq yuj cham Jesús yetoq heb' syángel, xhi. Ay jun kokajlub' watx'xa yayji yuj Dios, ta ayon ti' jiqej tzet yal cham. Amén. ¿Quién vive? A su nombre, a su pueblo. Aleluya, gloria a Dios. Ay wal jun yet. Watx' xa yayji yuj Jesús. Dicen, gloria a Dios. Jaywan hex che yaq' sentir presencia komam Dios, hex hermanos. Ayin ti' yet chi na'on teq jun alabanza ti' yet tol to wal max hin ok yin jun kuyb'anil ti'. Heb' wuninal, heb' hin chejb'ej, hoq q'anjab' heb' yin tx'oqtx'oq ti'ejal, xhi jun b'it ti'. A yet tu' k'am chi waq' yin hin k'ul. Koch a to'al chi kob'itnej eloq, ko to ch'ali. Palta axa yet cuando espíritu chi ayok b'ay yin kojolom, b'ay yin kopixan, a yet max kin b'itni yet tu', hex hermanos, k'am chi waq' sentir espíritu. Tok'al chi wil yaj heb' konob', chi wetz'oni, chi waq'oni. Palta cuando a espíritu hoq mulnaj ok yin hajolom, k'amxa chi jab'ej, ni x to jab' koq'umb'i, ni x to jab' ko'oq'i, ni x to jala' tzet yetal lanan jaloni. Ax chi jab'oni, lajan xa jalon yetoq heb' más. Mata kay chi jutej kob'a. Jaq'eq kopixan b'ay cham komam. Yujtol a Dios hoq mulnaj ok b'ay yin komimanil, b'ay yin kopixan. Tzet yun kotx'ajon jun komimanil ti' sataq Dios. Jaq'eq jun kanimil ti' b'ay cham, q'anin mam. Ti' xin ti' kon chi uqab' b'ay Dios.